Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga me, araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka du ni wane wande location wo. Location wo maana ga cine nangu kulu kaŋ a koy, nangu kulu kaŋ a koy hala day a cellulaire wo go a banda, mate kaŋ cine ni ga te ka di nangu kaŋ a go, inshallah. Wala binde ni wane ize, ni ga ba ma bay nangu kaŋ yaŋ a go ga koy, a ma ne nga go ga koy nangu fo haray, a ma dira ka koy nangu fo haray, mate kaŋ cine ni ga te ka di location wo, nangu kulu kaŋ a koy, inshallah. Manti hay fo no ni ga goy nd'a, bora portable wo day no ni ga gurjay ka du ni wane kamba ra. Da ni du a ni kamba ra, hay fo kayna fo no ni ga te, kaŋ no hay kulu kaŋ cine a koy, ni ga di a wane location reality mo, kaŋ manti danga i ma ne location wo manti cimi wane no. Day-day nango kaŋ a go no ni ga di a wane location, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, i ma furo i wane vidéo ra. Hala ba i ma furo i wane vidéo ra, i ŋwaaray ga alfan, da ni mana naanu i se abonné, ni ga di plus kayna cira din go no, ma naanu i se, da TikTok ra ni go ga i wane vidéo guna. Ni ma ka ne boro bine ize de sawa no ma naanu. Ni ma vidéo partager, ni ma vidéo ajouter favorite, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, i ma furo i wane. Ok, mashallah, hari sintina kaŋ ni ga te, application kaŋ ni ga goy da, application no kaŋ boro kulu kaŋ go ga goy da Android cellulaire ga goy da. Hari follonka kaŋ ni ga te, ni ga hin ga koy te a se mise à jour kaŋ ga naŋ a ma du gaabi. Nga ga ci yo fo, ma ka Google Map, nga ne wone yaŋ, nga ga ci Google Map, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, a ga feeri ni se mo haray ya-cine. Da a feeri ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma guna bora koy wane, ni ma guna ne kambo ga, ni ga di ni wane fota, da bora koy ni wane wande no, wande kayna no, wande beeri no. Da a wane fota go ne, ni ga di fota ga afficher ni se, wala a maayo sintina day ne wo nangu kaŋ ni go ga di wo, ma naanu a boŋ ya-cine. Da ni naanu a boŋ ya-cine, da bora sinda Google compte a ra mo, ni ga feeri Google compte ma goro a ra kaŋ ga naŋ ma ni muraado kaŋ ni ga ba ma te bora cellulaire wo ra te. Ok, mashallah, sohõ ni ma kabu ne, da a feeri ni se ya-cine, ni ga di ni wane Google compte kaŋ go a boŋ maayo ne ya. Ni ma ka ne, ni ga kabu afo, ihinka, ihinza, itaacanta, nangu kaŋ i ga daŋ ni se location share, ni ma naanu a boŋ ya-cine. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ga hin ga ka ne ma caw ganda, ni ga hin ga caw mate kaŋ cine a ga goy nd'a ka tonton, da ni ga ba ma du a boŋ, ma fahamay ka boobo. Ne mo ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se share location, ya-cine ni ma naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, sohõ a ga kande ni se ya-cine for 1 hour. Ne mo to when I off. To, ne no ni ga dake, ne no kala day bora ka ga furo ne wo ka ni wi hinne no ni si di a wane location nangu kulu kaŋ a koy. Ba bora mana nga wane cellulaire location wo tunandi, hala day bora na wone partager ni se, to, kulu a ban day no. Inshallah, da ni furo a ra ka ni wane, ka ni partager ni wane numéro boŋ. Sohõ mate no ni ga te ka ni partager ni boŋ se? Alal misali, ni di ne wo ganda, i gonda WhatsApp go no, haya kulu go ne wo. Da WhatsApp no ni ga ba ma samba bora se ne ya-cine, i ga feeri ni se ya-cine day. Da ni ga ba mo, ni ga hin ga samba ni wane email numéro boŋ ya-cine, ni wane email numéro boŋ kaŋ ni ga ba ma samba bora se. Sohõ, alal misali, i ma ka ka samba i wane email numéro fo se. Ok, sohõ, i wo boro wo se no i ga ba i ma samba ya-cine day, i ma ka i ma naanu a boŋ ya-cine. Da i na naanu a boŋ ya-cine, araŋ ga di ne wo send, i ma naanu send ya-cine, a koyna. Sohõ, i ma hin suuru location wo ga share. Amma ay wo cellulaire follonka ra no i kulu. Sohõ, ya-cine ga ay ma ka ay ma naanu. Sohõ, i ma hayo ne wo. Ok, ni ma ka ne wo, ni ma naanu ok. Sohõ, da ni naanu ok ya-cine, ni wane location wo, sohõ a envoyer no, ni na samba no, i ga cabe ni se ne wo bora kaŋ se ni na ni wane location wo samba. Ok, ni ga di, i ga cabe ni se notification. Ba bora koy ni turn off notification wo, ba ni na turn off no, a ga goy. Bora koyo day a ga di ni wane location wo. Sohõ, mate no i ga te, i ma koy ka essayer ni se ya-cine i wane email wo ra, kaŋ i na message wo samba i se. Ok, ok, hin suuru. Ok, mashallah, i wane email wone, sohõ i go ga furo a ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine i furo i wane email wo ra, araŋ di message wo ne kaŋ i samba nga ne ka a boŋ ya-cine, sohõ i ma naanu ya-cine. Za i na naanu ya-cine, mate no araŋ ga di a ga kande i se inbox ya-cine, i ma hin suuru hal a ma feeri. Ok, mashallah, za a feeri ni se ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, a ga cabe, a ga daŋ ni se bora kaŋ na nga wane live, nga wane location feeri samba ni se ya-cine. Ni ma ka, ni ma daŋ nangu kaŋ a daŋ ni se view on Google Maps, sohõ ni ma naanu a boŋ ya-cine. Ni ga hin ga kande feeri nda Chrome, kulu kaŋ ni ga ba, browser kulu kaŋ ni ga ba, ya-cine sohõ i ma hin suuru. A ga feeri i se, a ga kande bora wane batterie wo danji marje kaŋ go a ra, haya day kulu marganta a ga kande a, sohõ i ma hin suuru. Vidéo ma si koy ku gumo. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ga di, a ga feeri ni se ya-cine. Za a to ka feeri ni se ya-cine, a ga kande ni se bora wane location wo ni go ga di. Sohõ a cabe ay se nangu kaŋ ay go ne. Araŋ di? A cabe haŋ kaŋ go ay wane batterie wo ra, ay wane cellulaire batterie wo ra. Nangu kaŋ ay go ne, Epe no i ga ne, kura kaŋ ra ay go, araŋ di, Umaru, Umaru, just now. Sohõ da ya-cine ay go ne, Epe, just now. So, yaadin no, day go ga dira, nangu kulu kaŋ bora go ga dira, koy map wo boŋ, ni ga bora track ya-cine, ni go ga di fondo kulu kaŋ bora koy go ga gana ga koy, ni ga di a, inshallah. Ne mo no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya nda abonné yaŋ da vidéo partager yaŋ, kaŋ ga naŋ i mo ma kande araŋ se vidéo taji yaŋ, danga wone yaŋ cine yaŋ, da haŋ kaŋ yaŋ ga hima wone yaŋ mo koyne.